Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Foila cúrur mazé ziyán news eriya. Tóile yían, tóile Geneva hoó de yían Human Rights Council, HRC. Tóile Bormar lá buli yóre zibá niki mechanism banai diye, ibar head óiye de honna Nicholas, Mister Nicholas Koumjian hoó de ibá. Tóile zibá Nicholas Koumjian asé, ibáye Bormar mechanism zibá report asé, zibá ze report or zoriya ICJ mazé case soler, ICC case soler, duniyat soler, beggúlla soler de case inor fura document ókkol, foila fact finding mission ottu loiye, fact finding mission or baade ehón mechanism ibáttu lor. Tóile tará ze report ókkol de, iín óilde legitimate report, iín óilde sóiyi report, tará ziín de, iín kanuni report, itara ziín hoó, ibá individual no, ibá fura duniyar ókkole taráre mandate diye de, kanuni etolla, itara ziyán hoó yíanore duniyaye mani lo de. Duniyaye taráre vote diyóre banaiye de etolla, appoint de etolla, committee de etolla, side ground committee de etolla buli, tará ziyán hoó yían legitimate fa duniyar mazé yíanore accept gore. Tóile report ibá hár mikká haçe. Tóile Human Rights Council or mazé report diye de report ibá. Tóile ehón noiya zibá niki ICJ r de asé, ehón prosecutor asé, age fottún Bensouda accíl, ehón ibar zagar mazé zibá niki aiccé, ibá óilde British or citizen, tóile eggúa don lawyer Karim Khan. Tóile ite Human Rights Council or mazé itar loiyóre, Nicholas Koumjian loiyóre, dol loiyóre, Borma report ore de asé, te saiyóre, report loiyóre hotá hoiye, ar de asé report ibá loiyóre, joldi Rohingyar mamalare hol goríbolla ICC r de asé, ze niki International Criminal Court or ze niki kanun asé, kanun motafek tará de asé ki hoó, mechanism or ze report ibá UN or mandate diya de tolla buli, tóile itarar loiyóre, Karim Khan loiyóre de asé ettefaki óiye de ki collaboration óiyore, tóile ziyán ICC r case yíanore de asé joldi muúmikká loi zaibolla tará ham gorí zar. Tóile Rohingyar mamalar uore tará ekkán sóiyi decision ot foóñsi faribólla. Tóile yían de asé tará already tará hotá hoi zar, tará ham gorí zar de yíanore de asé Karim Khan loi edde Nicholas Koumjian loiyóre tará de asé Geneva mazé dol óiyore tóile Rohingyar mamalar uore tará discussion goijjé de yíanore de asé, Nicholas Koumjian ye loikke, Karim Khan ye de asé, ar de asé ICC, UNHCR or de asé zibá niki boiçók ibár mazé. Tóile arekkán aññí onoráre clear gorí. Tóile salic October or UN Human Rights Council or boiçók or mazé Rohingyar uore genocide óiye de yían, zettót mazé mechanism or report de asé pec goijjé, tará de asé briefing goijjé. Tóile duniyar dec ókkolottu de asé mojburi taráttu beggúnottu ettefakir sáte de asé Rohingyar genocide or de asé yíanor uore taráttu mati za foijjé. ICC edde ICJ r case or uore tará de asé discussion goijjé becisha dec ókkole. Tóile genocide óiye de yíanor uore discussion onor baade yó kiyólla yían delay marer, kiyólla de asé lamba time hár. Tóile yíanore joldi ekkán solution aníbolla tará de asé full kucíc goijjé de yíanore de asé news or mazé aiccé. Zaiyóre ziyán news eriya Joe Biden administration, Amerikar de asé zibá ehón government asé, tóile government ibáttu zibá niki Joe Biden hoó de ibá president. Tóile ibár foreign minister Antony Blinken ite de asé visit gorér baáre. Tóile yar baade yó itaráttu ze eggúa foreign policy loiyóre tará de asé discuss goijjé de re Bormar babute tará de asé fully de asé Bormar uore de asé foreign affair committee zibá asé, Híbar ze decision, Foreign Affair Committee ye hoddin age Biden administration or de asé high level or uore de asé tará tuli diye report ore, tóile yían motafek genocide declare goríbolla taráttu, taráre genocide declare goríbolla taráre pressure der. Tóile yíanor mazé de asé Mistor Antonio Blinken hoódde ki, tóile añára zoldi ankorib thaimor bútore foreign policy zibá niki Foreign Affair Committee report, tóile ibár loiyóre añára de asé mumika gorí zaiyum. Ar Joe Biden yó de asé hotá yíanor uore hoói giyé, human right ze honó decót human right violation ódde óile, yíanor mazé fully tíaibóu de, tíaiyóre human right nofadde zaga yíanot human right dibóu de yíanoré de asé wada goijjé hone, Joe Biden e. Tóile hísafe añára ze honó ki e duniyair mazé zodi human right or against zadde óile tarare iba zibá óibok, iba zettór dec óibok, iba zettór mujrim óibok, tarar against or mazé America Joe Biden administration e tíaiyóre tara fully de asé inor uore tara ki gorí zaibóu? Tara human right or uore ham gorí zaibóu. Tóile hísafe Bormar mamalar uore Rohingyar genocide ore de asé declaration goron, ibare de asé genocide de yíanore accept goríyore, genocide or de asé zin óile zendilla karubai ókkol gora fore, action plan ókkol aiyé, tóile inore mukammal goron, ze dece genocide declare gore, tóile Americar dóle ekkán powerful dece genocide declare gorí baade lamba time delay no mariyore, zoldittú zoldi ekkán de asé good solution aní faribólla, ar de asé Bormar uore action plan loibólla, Rohingya Musolman Bangladecor zobinot roiyé, duniyair mazé roiyé, tóile 40 lak Rohingyar bútore 5-6 lak decót tákile yó 34 lak foijjonto Rohingya koum dece bidece asé de etolla, beggún de asé nizor decót wapesi ói faribólla, zoldittú zoldi nizor górot foóñsi faribólla, nizor gór biçát foóñsi faribólla, ar de asé ICC, ICJ, Argentinor case loiyóre de UN or de asé, UN or de asé decision loi, ar de asé zibá niki, genocide óiye de, genocide or de asé ze genocide óile, tóile koum ibar uore, ibare safety dibar de security dibar, UN ottú de asé responsibility to protect zibá asé, tóile R2P hoódde ítara de UN, tóile ar de asé powerful dec ókkol, B2 dec ókkol, NATO, tarattú de asé zimmadari aiyé, ar UN or peacekeeper force hoódde tarattú zimmadari aiyé, manúic inor de asé malor de asé zanor hefazot goríbolla, hétolla genocide announcement gorí, R2P re use goríyore, Bormar mazé Rohingya Musolmanore bukot uzai loibolla, peacekeeper force hísafe, aman force hísafe, Arkanor zobinot zaiyóre, Rohingya koumore basai loibolla, Rohingya koumor maa boinindor ijjotore basaibolla, Rohingya koum wapes decót zaiyóre, sói salamote cántir sáte nizor right odda, nizor hokuk loiyóre, nizor de asé zetukkún right ókkol asé, fundamental right buli hoó, basic right ókkol zetukkún asé, beggún loiyóre dormo gorí faribólla, ar de asé decót zaiyóre nizor de asé has karbar gorí faribólla, nizor politicals gorí faribólla, nize parliament ot zai faribólla, nizor de asé school modarasa, nizor de asé charity gorí faribólla, welfare ham ókkol gorí faribólla, nizor de asé alcaj gorí faribólla, nizor zaga zobin nizor de asé yían de asé clear gorí hoi faribólla, nize dabidar kualai faribólla, nizottú de asé hók zeddur asé, oinno oinno zatottú beggúnor dóil hók loiyóre soli faribólla. Ese Rohingya hísafe nizottú right asé hísafe nize zoldi decót foóñsi faribólla, Amerikattú zoldittú zoldi de asé ekkán action plan loiyóre, genocide ore declare goríyore, Joe Biden administration ottú zoldittú zoldi de asé genocide declare gorí Rohingya Musolmanore basai loibolla, zalem ókkolor zulumottú, Bormar terrorist Min Aung Hlaing extreme de genocider ottú basai loibolla, tarare dóriyore fáñcir roci foijjonto foóñsaibolla, yián de asé beci important óiye de, etolla Rohingya community yó Joe Biden administration or uore believe rakiyore, añára de asé tarar uore trust building hoódde ibare añára rakí farir, ei hísafe añára yián sai buliyore fura Rohingya koume yó yián dabi gorer. Tóile ese ehón UN General Assembly r mazé ze boithok solibo, ibar mazé de asé Rohingyar mamalare de asé top level ot rakiyore zoldi ekkán solution ani faribolla, R2P use gorí faribolla, yián de asé beci important óiye de, yiánore de asé clear gorí hoito mone hoó.